Vedemo cosa che i fa stasera par television. Parla pian che so drio studiare. Parla pian che so studiare. Cosa te si drio studiare? Ti che te studi, po. So drio studiare, varda, me so comprà el libro per studiare l'italiano. Eh, sì, cara. L'italiano, ciò? Io mi voglio alzare nella società. A te meterò un scagneo soto parché te te alsi, va, ah, oh, ciò. Sapiente. Adeso te interogo, adeso, va. Interogame, interogame. Adeso te digo. Vanti. Dime el verbo. Dime. Dime, come se dixe el verbo bevare in italian? Bevare vin. Bevare in italian. Bevare, bianco, moro, con... Vabè, go capìo. Bisogna che uno el veda, l'importante è che sia bon, che sia bon. Te digo un altro, è molto più difficile, eh. Questo, varda, semo già verso la fine. Oh, vanti. Xe difficile. El pasato remoto del verbo magnare. El pasato de verdura, de quea fata in casa, vabè, quea bona, de l'orto nostro. Dime el presente alora, dai, visto che el pasato no te ghe rivi. Presente del verbo magnare. E ora el presente saria che poenta e usei e bacalà a la vicentina, me vien l'acquolina in boca, sì, solo. Varda, varda, e bave me vien, e bave. Ignorante, varda, mejo... Ignorante a mi? Mejo che ignorante. Studi mi, va là, xe mejo che studi. Ah, voio farte mi na domanda adeso, cara. Par cosa semo ndati a firmare in comune pa a lingua veneta, che a xe na favola a lingua veneta? Par cosa semo ndati a firmare? Dai, co sta sierpa, sacranon! Semo ndati a firmare parché a lingua veneta xe na bea lingua, ciò. Ah, xe... Però... A xe a pi bea roba al mondo. Sì, però anca se se culturemo un pocheto, amore, dai, ndemo, dai. Comunque, ndè firmare, eh, parché noantri semo ndati, e xe beo parlare in dialeto. A so sicuro che la xe cusita. Eco. A ga dito anca na roba sensata, che go dito in italian. Xe mejo che te inpari anca un poco i verbi, seto. No, bon, bon, varda la television, mo so che television, dai. Eco. Dai che ripasemo i verbi, dai. Varda, varda, varda. Dai. Ciapo el libro e taco a television, cusì me fa anca da scagneo. No, che ripasemo i verbi. Saluti, dai. Buonanotte, ciao a tutti. Ciao, ndè firmare, ndè firmare. Sì, sì, ndè firmare.